Pêrsiko. Erdoğan. Erdoğan bira. Na dewe dewa Seterî, ha, ne? Ya. Ewro tika çi esto, milet amo pêser, çaw, çik o? Îtka de kulturê ma de Areyê Kay vanê, zonê ma qisey kenê. Îtka yên tîyatro kay kenê, ma ke ewro amê sêr keme. Dewa sima de wera avî tîyatro mîyatro nêkerdene? Hata nika çî nane çi bî, nêbî, nêbî yanî, kes nêamêne. Sifte viro, to Areyê Kay nas kena, zonena? Tabii, zonen, İstanbul de zonen. Tabii ama Ahmet Yesevi Kültür Merkezi'ne, kamusku uska sêr kesma. Yani o zaman uska izlemiş, seyir kerdine. Gegane internetê ser, ser kerdine. Ama ewro sima ame, dema sima pêro pê xêr ame. Werte xêr de ve, seweta zonê ma, seweta kulturê ma se vana? Kata sono, se vano? Bala, ho vîra keme yavaş yavaş. Domonê ma besinê qesê bike, ma tey qesê nêkeme. Domonê to son tenê estê? Son tenê, Lewent est. Haq destanê. Yanî pêro zonenê ya ki nêzonenê? Nê, nêzonenê. Ama ma ke ez hanimo ra qesey ken, gegane ma qayîtê ma kenê. Ya. Ma tay anlamış kenê, bes nêkenê biçarnê. Fam kenê ama bes nêkenê. Ya, yanî fam kenê, bes nêkenê, aynen. Ama tabi werte çeyî de ki qesey kerd, o domon kune ra ser. Ama ça zur vajî, ma qesey nêkeme. Domonê ma nêmisnenê dora. Înşallah na ra dime linga ma xêr yena. İnşallah, inşallah. Sima na ra dime çê xo de zonê ma qesey kî. İnşallah. Ez gegane takılmış ben. Dikkat edin. Verda ma na, to nîyon. Tabi ki qesey nêkerd. Nika ez ki qesey mekerîne, werte 2 serre de, 3 serre de sono mi vîra. Mesela İstanbul de mi ho vîra kerdî, eke na ammiş yen dewe son ya. Îndî tika tay nêmisnen. Mesela kelîme newe misnen. Çekun newe misnen. Aynen. Misnen. Wes û war be. Sağ ol, teşekkür ederim. Namê to xêr çik o? İsmet. İsmet. İsmet Sever. İsmet Sever. He, 83 yaştayım. Zonê ma qesey keme? Ya, zonê ma qesey keme. Ya. Tamam. Nika İsmet bira, ewro tika çi esto? 83 serre der o. Tamam. Tika çi esto ewro? He? Ewro çik o? Vanê festival esto. Ew kerva. Birazayê mi, ma va ke festival esto. He. Yanî zonê tirkî ra kenî, çinay ra kenî, zonê ma kenî? Zonê ma kenî yanî. Ya. Tê tabi. To zonê ma de wera avê to a tîyatro şêr kerd? Nê, nê, mi deme sêr nêkerdo zonê ma. Ya, hep tirkî, hep tirkî. Ya, pêro tirkî yanî. Ya. Ama ewro ta zonê ma qesey kerd. Değil mi? Ya, zonê ma de, zonê ma de tîyatro keme. Ya. Areyê Kay. Evet. Namê de Areyê Kay. Nika tabi ora avê Seter de tîyatro mîyatro nîyame yanî. Evet. Nika hona yeno. Evet. Heya. Siz seweta na kulturê ma, seweta na zonê ma se vana? Mesela nîyadame ki domonê ma qesey nêkenê, cêncê ma qesey nêkenê. Ez wazen ke domonê ma hîç kulturê ho vîra mekerî. Zonê ma qesey bikerî. Devamlı yanî, ew ki ho deme ho vîra mekerî. He. Jîyaru, dîyaru, kulturê ho, ho vîra mekerî deme. Sima çê xo de zonê ma qesey kenê? Tabi ya, çê xo de zonê ma qesey keme. Tirkî şino. Ya. Valla. Nîyajnîye? Nîyajnîye. Nîyajnîye kirdaşkî zona, tirkî zona. Ez zî kirdaşkî zon, tirkî zon, zonê ma zon. O maşallah. Ama zonê ma qesey keme. Ya. Yanî Almanca kî zonena? Tabi, Almanya ra ama. He? Kamcî ta Almanya de koyt ya? Stuttgart der o. Koy ya, ma ora 3 serre ameyme uza. Allah Allah. Uza kay kerd tabi, he. Aynen, yanî ez Almanya zerre Stuttgart der o. He. 57 serrî Almanya der o. Nika ez fam kon, reyna van ke ju Alman mesela avê zonê ma û pîyê xo miseno, ena ma yanî. Aynî. He, yanî o da ke ma ora bî, zonê ma û pîyê xo misenî. He. Ha, gune domonê ma kî ken bikerî. He? Yanî gune domonê ma kî bimisa zonê ma. Aynî, aynî. Aynî, yanî yekî ew bikerî. Zeke ma se misayme, yê ken misey. Yanî nika ez ke zonê ma qesey ken, kirdaşkî qesey, tornê vanê. He. Xêr ve selamet. He. Tornê vanê ya, kalikê ma tîya ra qesey keno. Ya sa benî. Vanê kalko ti ney kot misa, hem kirdaskî zon, hem zonê ma zon. Mi va ez şîyo kurs. Ya vanê dewe şîyo kurs ya, ma nîya. Moa ho ra ma bîme, zonê ma qesey kerdo. Hema kirdaskî lê ma de ewk estê cîranê ma, yê kirdaskî zonê, yê zonê ma zonê, ma kî zonê dîne zonîme. Peki ti hewinê xo zonê ma de vênena, tirkî vênena? He? Ti hewinê xo zonê ma de vênena, tirkî vênena? Yo, valla zonê ma. Hewinê to? He, vallahi bile. Çiqa hewinî vêne, butu zonê ma. Peki moa to, pîyê to? Ya. Yanî, ê kirmancîye ser de vî? Ya. Peki moa to îtîqatê xo çitur vî, pîyê to îtîqatê xo çitur vî? Pîyê mi? Pîyê mi, moa mi rocê 12 îmamî guretêne. Efendim, pîyê mi peroz pesewe Quran wendêne. Çok derin bir hoca bî pîyê mi. Efendim, moa mi kî, efendim, ez ke hesa nêbî, her serre 12 roj guretêne. Rocê 12 îmamî. Sodir ane ke ustera, roj ke est, destê xo kerdêne ra, çitur minete kerdêne? He? Roj ke est sodir, destê xo kerdêne ra, se vatêne? Mihemed vatê, Mihemed, Xizir, Duzgi, yanî butu jar vatêne. Moa mi. Ya. He. Sewa eynik çile xo nênero, ya ne? He, tabi sewa poşemik çile xo nênero ama piyê mi Quran wendêne. Xo milevî. Tabi, tabi, çok derdi. Piyê mi Tunceli de wendo. Hîrê serre ewk de, Nazmîye de wendo. He, Dersim, no, Nazmîye, Qisle de wendo. Tabi, tabi, Qisle de wendo. Efendim, oraya kadar. Na dew de en derin hoca piyê mi bî. Ha. Ya. Nika weş nîye, ama şîya heqîya xo. Ya, rahmetî Haq piro. Piyê mi 66 de merd, moa mi 2001 de. 101 yaş de merda moa mi. Ha, 101 serre de. 101 serre. He. Werte Gulnur de bu. Sağ ol, çok teşekkür ederim. He. He, lewnan to dest. Sağ ol. Wes war. Wes war. Hadi. Ben de seni öpüyorum. Allah sağlık. Nika birawo delal. Baz. To nas kerine, namê to yo xêr çik o? Namê mi Heqî yo. Mi ra Heqî Şa vanê. Heqî Şa. Ya. Na dewe der o. Çaya vanê Şa, herhalde nîya tenê o kadar. Ya, tabi, coka. Ama Şa, mesela, namdarûn ak vatêne, vatêne goyna xo de to ra kerîne Gao Şa. Ya. Nika welata ma de aye ke di namê xo, leqeba xo çinê bî se kes nas nêkero. Mesela mi ra zu veng dano vano, namê mi vano, ez veng nêken. Eke leqeba mi va ke tam, o zaman vano, çik o, sa vana. Ya. Şa o sa vana. Eke leqeba nîya ma nêesnena ya. Nê. Ya. Nika birawo delal, ewro milet tika amo pêser, no çawo, no çik o? Yani, sima en başta sima rê Heq weşî vê sima do. Heq do. Duzgin baba sima de heval bone. Allah Allah, sima de. Sima na karo yani, a dewa ma de, zewde sima fetelîne, ma xêr waxt ki to se, to taqîf ke merdim, karo rind vezena. Wes war be. Wes war be sima. Yani dewa ma de tabi tiyatro yani sima kay kerdene zof beno rind. En azından, miletê ma, ma vazo ke milet pêro şin, şehîrû de, sukûnû pîle de kay esto, uza ya sînema esto, tîyatro esto ama dew de kar û nîyanê sima, bîyor hurî daha zof beno, rind beno. Hem milet sa beno. Yani dew de, hem milet... Zonê xo de tîyatro şêr keno? Tîyatro şêr keno, tabi. Zonê ma de tîyatro sa vatêne? Coke vanê. Coke vatêne. Coke kay kenê. Evet, yani. Ama rind beno, sima bimanê weşî de. Tik wes û war ve. Arêkay to xeylê taqîf kerd tabi ki, ya, înternet de uza tika zonana yani. Ya, ya. Arêkay vallahi, ma zof pêsa beme sa. Yani ma wazeme ke Arêkay daha jêde, yani her dewra hem welatê xo de, mesela vacime ki Dersim de festîval beno, eve kulturê xo, eve zonê xo ke mesela tîyatro daha rind beno. Ama mîkrofon bijê dana ke ve, na ke sîyaset kenê. Ez meze wan dîne dîne. Uyo ke sewta miletê xo do, sewta zonê xo, hem sînema, hem tîyatro, hem aw ke nivîsneno, daha rind beno. Ya, ya. Îşte poşt lozim a, zona. Yani gunê miletê ma poşt ci do ke raye ravo şêrê, zona. Yani mesela Munzur su, wes û war ve poşta vake, wes war be, dest de û ya şêrê bifetilî vake, ma ameyme. Zona. Poşt ke dê, sînemayk bena, tîyatroyk beno, kitavik nusnîno, resamik resmê xo virazenê, her çi beno. Ya, tabi, na poştane, ma pêrûn aslında, görevê ma pêrûn o. Mesela vacime ke, honde welatê ma de mesela derneçîn kenê, zona, sîyaset kenê, işte vatene, toplum vanê, komunal vanê, o zu milet, zu însan, zu zonê ma ancak ve vanê felsefe, eve roman, eve tîyatro, eve sînema. Çike zonê ma de her çi beno. Beno vîn. Nika zonê ma zaten bîyo vîn. Wes war be sima, na son ser o, na kar kenê, vallahi ma beme sa. En azından mesela domon pers kenê yani. İşte sava, ma vame oğlum, sa zonê xo de sima, sima zonê xo bimusê, ona. E, to domon to zonê? Domonê mi çinê. Ay, çinê? Ha, neyse. Yani ez mesela vacime ke, vallahi ya beme sa, zonê ma ho beno vîn zaten. Ya, ama raştî. Ma ra demek kes vallahi ne qesî nêkero. Ma bîle xo vîra keme nêdîse. Ya, ya. Xo ra qarîme, ma dama xo rî vame ya, ona zonê ma beno vîn. Ke qesî nêkerd beno vîn. Beno vîn, evet. Ya, ya. Wes û war be. Tik wes û war bîne. Heq to kêm nêkero. Heq to ave sima nêkero, sima bimane. Güzel. Ti xanima muxtarî ya, he? Ez xanima muxtarî yo. Güzel waye. He. Ewro tika çi esto? Sewta dê pers kî? Ewro tika ewk esto. Tîyatro. Tîyatro esto zonê ma. Tîyatro keme. Îlk kez tika tîyatro, zonê ma tîyatro beno. To şêr kerd, na ke ewro tika kay kenê, înternet, mi hîç sêr nêkerd. Mi sêr nêkerd. Sifte virên şêr kerd. Ez hona sêr ken. He, he, ez hona sêr ken. He, sifte virên şêr ken. Peki na ra avê to a şîya tîyatro? Nê, nişîyo. Hîç tîyatro nişîyo. Sînema? Sînema şîyo. Sînema şîyo ama tîyatro hîç nişîyo. Sînema koy şîya? Îstanbul de şîyo. Îstanbul de şîya. He, Îstanbul de şîyo. Qayîl bîya? Yanî. Fîlmo ke ti şîya yeno to vîr, namê xo çik bî? Eşkıya. Eşkıya. He, Eşkıya. Kam kay kerdêne? Şener Şen vardı. Başka da kim vardı? Yanî he, pardon. Şener Şen bî ama başka kam bî nêzon, ama o film de şîme. O film rindek bî ama. Rindek bî o film. O ma sêr kerd ama tîyatro hîç nêşîyo. Ma hona tîyatro sêr keme. Înşallah linga ma rind yena. Înşallah. Ya. Reyna înşallah daha, Ma xanima muxtarîn çik a, çutir a, çetin a, rind a? Ya vallahi, rind a. Meymanê mi kî yenê sonê, xizmetê ken, ewkî ken, rind a şu anda. Gayet rindek o. Ya. Ma sifeta zonê ma se vana? Zonê ma rindek o, zonê ma ho vîra mekîme. Ha, muxtar kî ame. Muxtar, ti bê nayetê ma. Ha, dêr wes. Ya, ti bê nayetê ma. Belê o, vana muxtar, yanî. Ya. Ha. Yanî. Avê nika veyve de qesey kono, erdê mi to de qesey kono. He, tamam. He, he. Zonê ma, çê de sima qesey kenî? Valla ma, he, qesey kemî çê de zonê ma. Qesey kemî. Zon hor, yanî ma ez muxtar erdnikir qesey ken zonê ma. Ya. Ez muxtar erdnikir qesey ken. He, valla, yanî zonê ho qesey kemî, he. Zon. Xo bi sardî muxtar, ela muxtar se vana. He, tamam. Sima xêr amê. Muxtar, wertê xêr de be. Sarê sima ma ser. Namê to xêr çik o? Namê. Ya, ti so. Ez muxtar de qesey kono. Namê Cihan o. He, belê, nîya, nîya, ha, rîyê to bivînîme. Ha. Ez muxtar o nika dewe de. Sima rind ke amê. Wala ma zof bîmî sa ke sima amê, na kulturê ma, na wekî ma, ma rê ane ra ma vîr. Ma onca ho vîra mekîme, qesey bikîme, na zonê ho, na Kirmancî de, na wekî ho. Zof rind bî, haq bune yanî. Kaşke na ma na ra bikên bikerdêne, na sima bîyamêne rindek ma rê na qesey bikerdêne, ma rê na rindek anlatmîş kerdêne. Yanî rind ke amê sima. Wes û war be, Heq to avê tok nêkero, to ke tika organîzasyon venga dewizu da ard, ma ameyme nika yeme têrî, rind beno. Îsero rind o. Ti tabî muxtarê dew a, dewe de to ke rey nîya şêr kerd, leto jêde zonê ma qesey kenî ya kî? Dewe de zaten zof zonê ma qesey keme yanî. Nika belke some şeyro, some owk, uza tabî male de ke ma nîseme ru, her kes ra, her owk ra cîranê estê. Pêro ma aynî dew ra nîme uza. Uza belke dinya de tirkî qesey keme. Aslında çê ho de tabî zonê ma qesey. Gerek ma raşt zonê ho qesey bikeme. Ho vîra mekeme yanî. No tabî jêde ke nîyo yanî, nika domanê ma, gencê ma zonê ma nêzonê. Ho vîra kerdo. O aslında ma gereke dinya ra qesey bikeme. Dinya ra vajîme ke zonê ho vîra mekeme. Îşte o kî ma na ro, kulturê ma. Yanî çike zerrê çêyî de qesey nêkerd, zon kenê xo vîra. Tabî kenê ho vîra, zeke vanê, yanî gereke ma qesey bikeme ke î ho vîra mekerê. Ya. Wes û war be. Ti k' wes û war be, xêr ama. Wertê xêr de. Namê to xêr çik o? Namê mi Usên o. Soy îsmê mi kî Baytekin o. Usên Baytekin. Ha, Usên. Usên bira, ewro tika çi esto, no ça o, no çik o, no milet ça amo pêser? Valla ewro va ke tîyatro esto. Yanî zaten lazekê mi kî va ke, Almanya ra va ke, şêrê, o tîyatro zof rind o. Mutlaka şêrê, ma kî yê Sewtir ra ameyme yanî. Wes û war bo, tika ra ci rê selam rusneme. Namê lazê to çik o? Înan o. Înan o, Înanî rê selam vo, Înan. Ha. Xo de rind nîyade. Ha. Ha. Ti, na ra avê to a zonê ma de to tîyatro şêr kerd? Zonê ma, mi honde sêr nêkerdo yanî. Ha. Honde sêr nêkerdo. Sînema mînema sona şêr kena? Valla sînema zaman de şîne ama na pey ci ma sînema mînema nêşîme. Kar gure esto. Kar gure, gureyêne. Ondan sonra domon de uğraşmîş bîyêne. Hen yanî. Peki sima çê xo de zonê ma qesey kenî? Tabî zaten moa mi tirkî nêzonêne. Devamlı yanî zonê ma qesey kerdêne. Ez 40 serre Ankara de niştî ro. Meyman ke amêne çê ma, ma orte de tercümanên kerdêne. Yanî aye vatêne, ma dînî ra vatêne, înî kî vatêne, ci ra nîya vazêne. Ma hen ya anlaşmîş bîyêne yanî. Ya. Ha. Peki moa to sodiranê mineta xo çitur kerdêne? Se vatêne? Ma a mineta xo, ti zonena, ewke usulê ma de Mehmed ke vejîya, Mehmed îşte minete kerdêne, venga Ziyar Diyarî dêne, venga Düzgün dêne, venga Kureş dêne, venga Xizir dêne. Ankara de kî ca nêverdêne? Nê, nê, ca nêverdêne. Devamlı vatêne îşte. Ma Ankara de wertê bînawu de ra, wertê zewk de ra, çutir a feqîre, çutir yanî hen minete kerdêne, se kerdêne? Ma hanê sodir ke tîj estêne, tîj ke estêne, balkonê ma de vejîyêne balkon, verba Mehmed îşte dua kerdêne, vatêne îşte, yardımcıyê çor çocuğê mi bone, nîya bo, acîyê ma nêdê, ma verê destû nêkerê. Yanî mineta xo hen bîye yanî. Ma pekî mezela xo tera? Ya ma ard Weşîya xo kerde to? A, lew bonê ma de ra zaten weşîya xo kerde. Seba ke weşîya xo de? Va ke mi berê lew bonû de mi wedarê, ma lew bonû de verê çêr de darda we. Fakat pîyê mi kî mesela mezela xo lew moa mi de kinita, pê cî o vile ra ma mezarlix ew kerd, bütün mesela eş, dost, akrabe ma o vile ra dame we, binê qereqol de. Ondan sonra pîyê mi va ke mi uza wedarim, va ez Yanî hona ke wes vî, şî lê moa to de mezela xo kinte? Kinte, kerda hazir. Allah Allah. Haqi kerda hazir. Yine zof has kerde. He, ona, ora dime kî ew kerd, pê cî mi va, pîyê mi va ke mi uza wedan, va ez o zûrê henê nêken. Zor mesela veyva to esta, birazayê to estê, birayê to estê, to ben lew dîne, va ke ekêno moa xo kî bîya uza, mi va nê, ez o zûrê henê nêken. Ez Guna moa mi, ça qeymîsizî bîya. Ha, moa xo nîyan uza. Ondan sonra îşte hen yanî ma karar da ci, hen menîme. Peki moa to ke Ankara de vîye, xerbêne ti kay kerdêne, se vatêne? Tabî xerbên kerdêne, a se ke bîyêne usar, pîyê mi ra vatêne hay şîme memleket yanî. Ma zaten ew kerdêne, ardêne memleket. Sure payîz de ke yanî bîyêne serd, ma amêne berdêne Ankara. Seweta Ankara se vatêne? Yanî Ya, çiqaş ke uza bî kî, rûyê dînî îta bî yanî. Rûyê dînî îta bî. Ha, rûyê dînî îta bî. Uza xerîb bî. He, uza xerîb bî yanî. Mesela devamlı xerbêna îta kerdêne, vatêne, nêzû uza bonê ma se bî, nêzû baxçê ma se bî. Nîya, yanî çîyêne ew kerdêne, se ke ew bîyêne serd ma berdêne uza, se ke bîyêne germ ma ardêne memleket. Ardêne ta. He, ardêne ta. Yanî hen işte. Wes û war be. Ha. Heq tawa to nêkero. To sima kî nêkero. Heq Xizir yardımcıyê sima bene. Allah Allah. Devamlı mesela, yanî ez kotî beno bibo mesela, ister otobüs de beno, kotî beno bibo, ez zonê xo qesey ken. Hada xanime herêdîna, vana, ya wertê na milet qeyçî na zonê vana, ayb o falan, ez van qusur de nîya. Allah Allah. Ya, a van. Ay, so çitur zonê xo ra ser nika ki ez yerleşmişê İzmir bîne, İzmir de yaşamış ben. Uzak qesey kena. Ya, uzak qesey. Rind kena, telefon de qesey bike, sano kayt qesey bike. Devamlı, devamlı, devamlı. Ma veyve tara? Ya. Ya. Ha, ya, ya. Ade qesey bikeme? Ma xo de qesey kena, ana nika ikinci ya. Ha, veyve awa? Ya. Ma yanî, ti ke şêrê ti bese kena rusnena? Ma hala bin de cira bay ne. Qesê to vîyereno? Wey ma vêreno. Ya rind, rind. De venga ci de bêro. Rind o. Namê to yo xêr? Hakifa. Hakifa? Nika ewro tika çi esto, way? Ewro ta tiyatro esto. Tiyatroyê kam o? Yê sima o. He, Arêyê Kay. Arêyê Kay. Wera vî sêr kerd? Nê, nê, mi hîç sêr nêkerdo. Sifte virê sêr kerd. Ya lazekê mi va ke, da va ke ma sêr kerdo Almanya de. Çok güzeldir. Bak, zof rindek o. Bak şêr, şêr bikerî, ya? Ha, şêr, şêr bikerî. Ma ti çê de zonê ma qesey kena, axayê xo ra? Xora ma, ez bi axayê xo ra zonê ma qesey kena. He. Vallahi. Ma mîrçiku mi ra vato, axayê to otobus de yeno ke zonê ma qesey kero, to vato ayv o. Ya bazen toplum de wertê Tirko de van zonê ma qesey meke, nîyadan ke fekê ma de nîyadanê. Ci ra van ke Va şêrê nîyadê, zonê ma o. Ma yine ke zonê xo qesey kerd, ma ki fekê dîne de nîya, to nîyadame? Ya nîyadame, gosonê xo danê wi, ma de nîyadanê. Kulağını vit ediyor, he? Ya, kulağını vit ediyor. Kulağını vit ediyor. Gosonê xo vit kerd. Va şêrê nîyadê, hîç. Vallahi billahi yanî şey. Hîç îso zonê xo ra ser nêkeno, kotî beno bibo. Tabî, tabî. Yê ma o, pîyê ma o da. Her çîyê ma o. Ya ma zonê xo îso qey înkar kero, bira. Moa mi, moa mi hîç zonê tirkî nêzonê. Ha. Domanê ma pêrine tey zonê ma qesey kerdêne. Doman pêro zonê? Doman pêro zonê. Hîrê domanê mi estê, hîrêmena kî zonê. Heq sima rê verdo. Sağ olasın. Heq yê to kî to rê verdo. Doman to estê? Yê mi jî çeneka mi esta. Îyî, Allah başla. Ez lewnan çismanî dayara. Wes û war de, lê daye to desta. Xizir, Xizir yardımcı bene. Allah Allah. Ha, lazê mi mesela nika İzmir'de Maliye Bakanlığı vergi başmüfettişi o, zonê ma, azê ma qesey kena. Heq kena. Deyrek selam rusneme, namê ho çik o? Orhan o. Orhanî selam rusneme ti kara. Xizir ordumcu bu, tey ordumcu. Sağ ol, sağ ol. Ha, Düzgün Baba yardımcı ma teydine piyade. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Ya. Ya. Tamam, o zaman rey nîyadîme, ala rê tiyatro zonê ma de çitur o? Ma tabî, ma ciko ameyme sêr ke. Ya. Peki ti sodir ra nê minete kena zonê ma de? Zonê ma de tîşka est, van ya Mihemed. Tu ma û çol çocû ma saxlamiş kerê, çêverê xêr rakerê. Neqo ci ra dûr berê, zalimo ci ra dûr berê. Cano wes ci dêne. Ci rê minete ken, son vera jar û domanê xo rê onc minete ken. Vênda Heq dan, van, Heqo zerrê to ci ra virajîyo. Seweta feqîr fiqarî k minete ken? Seweta feqîr fiqar, darda, yê ke tenge derê, van Heq to dîno rê kî yardim kerê. Allah Allah Allah. Ma ki xatirê însanî. Ya. Hen vame. Ma xatirê Niyaz qirvanê xo kena. Ometa xo têyne rê keme. Ometa xo têyne rê keme. Her kesî yardim kerê. Yê ke tenge derê, dîno rê kî yardim kerê. Ma teyna xo rê nikeme ama cayê ke feqîr fiqarî vîneme kî zulmîş beme. Ez bira xo ra, namê to yo xêr? Yilmaz o. Ha, Yilmaz im. Ma xeylê heqaret dî. Yanî zof miletê ma îşkence dî, heqaret dî, bitû göç kerd, dewî bî tol, çêy rijyayî, bitû şî. Yê ma dewa ma kem bî. He, a nika on xo rê pêser amê, a yê virên çin ê yanî, bitû. Ya xo rê yê mi, yê ma bon vistewrê mi estê. Yanî rew ra virastê. Xo rê her roz vame, cayê xo cenet bo. Onca xo rê yê mi tede barinmiş beme. Tabî, rind kerd. Yanî ma nivirastî, ma nivirastî ama hona pêro emegê kokim yo. Vistewrê mi 101 serre de merd. 101 serre de. 101 serre de. Rahmetê Heq piro bo. Ya hala hala, çok rindek merd, rind bî, xo ser o bî, hîç nikewt, yatalak nîbî, towa nîbî. Zof ölüm bi de rind bî. Sirind, sirind. Mekanê xo cenet bo. Wes û war vê. Wes û war vê. Oldu. Sima ki wes û war bêne. Xizir. Sima ki amê, xêr amê. Wes û war, wertê xêr. Sima nika dinlemiş keme. Ya, ya, wes û war. Wes û war.